Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, a dei ya, a yuu ya, da i programa e waka kon miti yu, di we kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu, na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman anga kondee masaa fu den liba, ala den liba, den Ingii baala fu wi. Te we kon, kondee masaa, da we taki gaaman, ede kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman, man. Ala den sama di e aliki, alwasi pe te i de, we sende wan odi gi yu anga ala i famii. Den sama di siki, we begi Gadu gi den, fu den opo kon taampu a u futu baka. Da te u taki so, da na ala kondee we denki, Ameekan Kondee, Holland, ala pe sama e aliki. Ma nownow i fii wan Indiisi wan buulu, we begi Gadu kaakiti gi i fi i opo taampu a i futu tapu baka. Ala den sama di lasi wan sama fu den, u kee, pina pala tego doo ná o kaba. En leti enke fa mi be taigi yu, noiti, noiti a sa kaba solanga goontapu de. Dede anga libi na a wan boto den e waka. Ongooku anga koloku na a wan bedi den e siibi. Ala den sama di e gi u lai, bika ná u wan, u wan koni so, den gi u lai, den poti u a pasi, den power wi, we begi den fu den suku so doo. Wan sama yee a programa ya, a kai gi i, bika ná ala sani yu o lobi. Pe a kai gi yu, kande i denki a susu fiti yu, na yu e taki, nono. Wan ede puu gi u, i sabi u telefoonnummer, bel wi, meke u taki. Arkiman, den dei di pasa ya, da den zuster, den sama di e luku siki sama, e wooko a ziekenhuis, e denki den dei. A dei ya, a á mu de wan dei wawan fu den, bika den sama ya e wooko taanga. Arkiman, te i go a osu, da i si den verpleegster, fa den e wooko, te i go a siki, a tyali o kisi i. Anga a weinig middel di den abi, den e feti fu tyai u libi. Daarom meke fa u de ya, den sama ya anga den leerkrachten, den leermisi, anga den masaa, u á be mu meke grap anga den. Ma ná wi wani o, na fa a kondee de, a so u o teke en. Arkiman, nownow wan nyun virus e kon. Den taki na alata e tyai en kon. Meke u de voorzichtig. Bika a kii sama kaba a doose kondee. U á begi, u á howpu taki a doo ya. En na nen fu Gadu, a ná o doo ya tu. Arkiman, san mi wani taki, den dei ya we si gaan alen e kai. Ma san mi e fende so, te i e luku, da i e akisi useefi, ná alen wawan, ná alen wawan e poti u a nowtu. Wi enke libisama, Saanan sama, beina mi á man taki. Arkiman, den man e puu a gotoo, da den e si bedi, matras, den e si booko eiskasi, sama e poti en de. Ná alen tyai en go de, a wi towe en. Saanan sama, a sani di den e kai kiin, mi á sabi san o pasa. U abi yesi sama, da te mi e taki so, ná pootiman wawan e du en, guduman di i be denki taki ná o du en. A den e nyan sani, e fiingi a ini den wagi e towe a sitaati. Fa mi de ya, sama kon a ini mi wagi kaba, mi abi wan saka pe mi e poti mi doti. Mi á e go towe doti a sitaati, nyan ofu diingi wan sani fu mi flaw a sitaati. Da na den seefi sama de e kon taki, te den go a doose, fa doose kondee kiin. Ma du fi i kondee, i á man holi en kiin. Du fi i kondee, i no man holi en kiin. Yu e towe sani, yu e towe sani doti, te sani sungu, da na lanti, da na disi, da na dati. Den dei ya, yu e yee baka taki gaan alen e kai, landbouw sani poli. A ini Saramacca. Lanti e bali, taawan e bali taki na lanti mu gi den. Lanti mu ondersteun den, ma den sama kasaba di e poli a binnenland, den sama nyanyan di e poli anda, sama e ondersteun den? Dus den ná libisama. Ma solanga alisi poli, alisi poli, gruntu na Saamaka. Te mi e taki, no den Saamaka sama, Saramacca district, Saramacca, e dyompo a ini assemblee e bali taki lanti, na lanti meke alen e kai. Na lanti meke alen e kai, ma te alen e kai, te yu e seli, da yu e seli a gruntu gi wi. En da fu dati a sai, da den gruntu di keur af, ne yu e kon seli gi wi. Den poli gruntu di wi e spoiti, ne wi e kon seli gi wi. Dus dati wani taki wi a Saanan ya bun fu nyan den sani de. En da te u nyan den kaba, da te wataa kii den, da lanti mu pai yu ete. Dati wani taki yu e kii wi anga spoiti anga vergif gruntu. Da te wataa kii den, a gaan alen, da yu abi a deki ati fu kon taki taki lanti mu ondersteun yu. Sama e ondersteun den sama fu binnenland di lasi omen sani? U luku den no. U luku den no. A so den sani de. Dus meke u luku nownow efu na paandi i man paandi. Daarom meke yu e si son sama e taki ai nyan buitenland gruntu. Mi be neem en kwalijk, ma te i luku bun, i á man neem en kwalijk. Omdat a sani fu buitenland, den e check en. Ma u ya, den nái check en. Alwasi den check en, ne a poli, den doose no wani, da den e dump en ya gi wi. A wi bun fu dede. A wi bun fu dede. Ne somen siki nownow, ala sowtu siki di u á be sabi, e kon e kisi wi. A disi na alisi den e poti vergif gi a alisi, e spoiti a alisi fu kii alata, fu kii nkola. Ala den sani dati na vergif. Terwijl fosi na u busikondee nyanyan u be e nyan. U busikondee alisi, ne u be e nyan. Meke u moiti fu u sa paandi u gruntu baka fu u nyan. Arkiman, san mi wani taki u, taigi tu. Arkiman, te yu abi wan overeenkomst, i go fu na wan wagi yu o bai, i mu luku a sani dati bun. I si? I mu luku en bun, na wan bigi probleem i kan gi iseefi. I si? Solanga i si taki, den taki a wagi de ini a staat. I si? A wagi de ini a staat di yu o bai en. I mu luku a overeenkomst bun. Dati wani taki, te den taki dati, da i mu, wan sani, wan pikin stroom, wan pikin sani mu bel, gengen mu e naki a ini i ede kaba, ken, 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 taki, oo, efu i bai a wagi, da den o poti, yu e si taki de staat waarin de auto zich bevindt. Dati wani taki ala, efu i bai en, ne i pai, ne i rei komoto, bijvoorbeeld na Feriboki de, rei pikinso, ne a wagi, wan sani de na a probleem fu a wagi, i no man tyai en go moo. Bika a de taki i bai a wagi enke fa a de. Efu a abi wan probleem, efu na wan radiator no bun, ne i bai en so, na dati, i no man go kengi en moo, alwasi i go a sikowtu, sikowtu no man yeepi i, want i bai a wagi ini a staat di a de. Arkiman, wan sani e du tu. Te i bai a wagi tu, na wan contract, alwasi na wagi wan, ma yu o leisi wan contract, da i mu leisi en bun. Solanga i yee überhaupt, den sani de, dati wani taki den o gwe naki i. Den o poti wan term a ini gi i, na i gebruik. Woord teke, überhaupt. Dati wani taki eigenlijk helemaal. Derhalve. Daarom dus of die redenen, om die redenen. Evenmin na niet. Te i leisi, i si evenmin na niet. Indien, i si, na waarom, wanneer, i si. Ala den sani ya, i mu luku bun, i si. I mu check den sani ya, want den o gwe naki i anga den wortu, ya i verstaan, net enke fa i be taki, solanga i si derhalve, evenmin, indien, überhaupt, i si. Uitvoer bij voorraad. Da den sani ya i mu taki, meke mi lei tyai wan sani, kai wan sama meke a leisi en gi mi. San mi nái fusutan. Wan sani di i no fusutan, na probleem. Maar leisi en bun, san de ini a overeenkomst. Leisi en bun, den clausule. Boetebeding. Dati wani taki efu i no pai ala mun, bijvoorbeeld i bai wan wagi. Mi e teke en makkelijk, ne i bai wan wagi, ne i mu pai 6 mun langa. Ne i e pai bijvoorbeeld 150 dollar. Ala mun di i pai lati ofu i no pai, wan boete kon na en tapu, boetebeding. Da te i kaba pai fu a wagi, da yu o denki a moni de, oi, mi kaba. Da i man o taki nee, i mu pai somen boete ete. Ala den sani dati i mu luku. Omen boete, i mu taki, san na den boete, on ten i mu pai. Efu boete kon na en tapu, dus ala den sani de i mu luku. Dus yu á mu go, yu abi moni, da i go brrr, da i bai a wagi, da i be bai wan wagi, nee. Luku san de ini a overeenkomst. Luku on ten i mu pai a moni, bijvoorbeeld, a man o taki, 1 van de eerste maand. Ne baka 5 dei, ne no fu wan mun, wantu dei, ne i no go pai, da boete kon na en tapu, boeteclausule, boetebeding. Den sani dati i mu luku bun. Dus, mi e begi u baa, te u e bai a wagi, u luku bun na a pisi de. Arkiman, san mi wani taigi u tu. Soms, yu e si taki i du wan sani. Bijvoorbeeld, i go a wan man osu, ne i naki a fensee booko. I beschadig a wagi fi en. A osu, a wan voorbeeld meke. Ne i fon a man. Na tu sitaafu de ape. Strafrechtelijk anga civielrechtelijk. Da te sikowtu kisi i sooto, alwasi omen ten den sooto i, ne den lusu yu, da i no mu taki taki, hei, mi ná o go pai a schade di mi du, di a man du, di mi booko. A fensee fi en, mi ná o pai en moo, bika den sooto mi kaba. Nee. A ná tuu. Onrechtmatige daad, en a wet de taki efu i du wan sani, da i mu herstel en. Dus i no mu kon taki taki, efu wan afukati taigi i a sani de, a lei taki den sooto i kaba. Dus a paiman de i ná abi fu pai en moo, a no tuu ye. Fa den sooto i di den puu yu, i abi a paiman de fu kon pai ete. Dus na wan civiele zaak plus na wan strafzaak, na tu sani i du de. I mishandel a man plus i vernietig en sani. En a wet de taki sama vernietig, i mu pai. Dus alwasi den sooto i. U holi a sani dati bun, a wet de. U o go teke wan poku sokolo, da u kon baka. Kowtu keti anga self keti a ná wan ete. Kowtu keti anga self keti a ná wan ete. Alamala mati e hanga na wan neki, ma na so a de. Okumanjala nanga kumanjekete, a ná wan ete. Kowtu liga anga self liga a ná wan ete. Kowtu liga anga self liga a ná wan ete. Alamala mati e weli na wan finga, ma na so a de. Okumanjala nanga kumanjekete, a ná wan ete. San na moni anga san na tala, a ná wan ete baa. Tata moni anga meka moni a ná wan ete. Alamala mati e goni na wan kuti, ma na so a de. Okumanjala nanga kumanjekete, a ná wan ete. Okumanjala nanga okumanjekete. Okumanjala nanga okumanjekete. Okumanjala nanga okumanjekete, a ná wan ete. Kowtu moni anga self moni a ná wan ete baa. Kowtu moni anga self moni a ná wan ete. Alamala mati e hanga na wan neki, ma na so a de. Okumanjala nanga kumanjekete, a ná wan ete. Moni o moni, a taanga wooko. Moni o moni, a ta kaba di mundu. Taanga moni we di de, a taanga wooko. Taanga moni we di de o, a ta kaba di mundu. Wooko moni we di de no, a taanga wooko. Moni o moni, a ta kaba di mundu. Kaba di mundu a taanga wooko. A taanga wooko, a taanga wooko a kaba di mundu. A ta kaba di mundu. Moni o moni, a taanga wooko. Kaba di moni we di de, a ta kaba di mundu. Kandi moni we dide. Hii moni da moni o. Saanan moni na moni. Bakaa moni na moni. Meekan dala na moni no. Ala moni ta moni. Solanga i kali moni. Moni o, moni. Wooko moni we dide. Wooko moni we dide, boi. Kaba di mundu a taanga wooko. Moni o, moni na. Sati moni we dide. Wooko moni we dide. Hustle moni we dide. Di sowtu moni, baala, na moni yere. A disi i kan wooko a moni. Ala moni ta moni. I ná abi ten taki a yu wooko. Taki a den taa man e wooko. Da i abi moni. Moni ta moni. Ala den moni. Den go ini wan saka. Ma no fergiti. Sikapu e de anga krabi taide, a no wooko. Arkiman, ala moni na moni ya. Gowtu keti, solufu keti, na a wan neki ai wei. Ala moni na moni. Arkiman, da te i luku fa i kon na a moni fi i. Taawan e kon ne en moni makkelijk, taawan e fufuu lanti moni, e pee guduman gi mi anga i. Ma san e hati, na te i luku, arkiman, den boi di e wooko na a gowtu busi, na dede anga libi den e wooko. Den e teke risico, omdat den abi pikin, den abi famii, en den solugu denseefi. Te yu á wooko, te i ná abi, yu a wisiwasiman. Te yu e wooko baka, na risico yu e teke na yu e wooko. Arkiman, na ai du sali te den boi wooko a moni kon anga en de a foto. San den e du anga a moni? Yonkuman o, yonkuman o, wan taa man, ná manengee wawan. Yu abi somen uman sama e gwe a busi e go seli sani fu kon a moni fu solugu en pikin. San u e, fa u e libi anga a moni, san u e du anga a moni? Arkiman, da ai sali taki te den boi de kon a foto ya, somen wan fu den, den tyai a moni kon poli. I tyai en kon poli na bijvoorbeeld, ná sama di i mu poli en. Weti uman, i fende weti uman, i fende dogala, a Ndyuka nengee á bun moo, a busikondee á bun moo, a baaka buba á bun moo. Yu uman, kande yu uman di i abi á sabi omen moni i kisi. Kande yu uman di i e wooko, di e wasi ala den tyobo buuku fi i anga den ondoo buuku, kande noiti i toosi wan moni ne en ana. Kande i pikin no man go a sikoo, ma yu e wooko taanga. Arkiman, yu e tyai a moni kon tyatya. Ma da san e hati, da te i tyai a moni kon tyatya, efu na wan sama yu e pai sikoo gi, efu na wan umanpikin yu e pai sikoo gi, te a komoto da vuguvugu, vala a fiingi i towe. Mi á taki yu á mu solugu sama, yu e aliki san mi e taki. Ma investeer a moni fi yu, a moni fi yu di yu e wooko taanga, en soms yu e dede fi en, soms yu e kisi mankei fi en. Investeer en fu na wan osu, fu na wan prasi, meke i de taki te a á de moo. Gowtu ná e tan altijd, gowtu e kaba. Gowtu e kaba. Da kande i go, yu á fende, a moment di yu á fende moo, da i mu sabi taki wan pikinso fi i be de a baka ya. Arkiman, son leisi wan kownu be abi dii pikin, ne a kai den, ne a gi den saati fu go paandi. Ala den a gi saati taki u go paandi. Ala den dii gwe, baka wantu ten, tu daai kon baka anga wan gaan bigi boomiki. Den taki mi dda, luku san mi fende ya. Wan taa sama di a saati fi en be o goo, wan taa kownu be kon de tapu leeftijd kaba, ne en be o teke a troon fu a kownu. Ne en be o go sidon ne en dda peesi. Tu kon tyai kon taki mi ppa, luku ya. Luku san u fende. A saati di i gi wi di u paandi en, luku fa a goo. A laatste wan, a yonku moo lasita wan, moo pikin wan di a kon. A taki mi ppa, mi á fende. A taki saide yu á fende? A taki a saati di i gi mi, di mi paandi a á goo. Taki a á goo no? A taki nee, a á goo. Ala sama sidon dya. A ppa teke, den tu taawan taki a mi o teke mi ppa peesi. A ppa opo, a teke a yonku boi, a moo yonkuwan, a opo en na tapu, a taki a yu o teke mi peesi. Ala den taawan dyalusu taki saide yu o teke mi peesi? A taki den, a saati di mi gi wi na poli saati. Mi be wani luku sowtu wan fu u mi kan fitoow. Na poli saati ye. Dus a boomiki di u tyai kon gi mi ya, ná fu a saati di mi gi u, a u paandi a goo, u lei, bika na poli saati mi gi wi. A boi de, a laatste wan di a paandi a kon taigi mi eerlijk taki mi ppa, a sa tan bun. A pikin de teke en dda peesi. Omen koli u nái koli uman sama? Omen koli u nái koli sama? U e go pee lobi gi den fa u lobi den. Da te den meke pe den go taki ya mi wani, da u gi den bee, da u gwe. Arkiman, omen yu e luku ya, son leisi yu e si uman anga sigisi pikin, da yu o sidon de, da i nyan, da i taki fa a du kon na a sigisi pikin? Na den sigisi man di koli en. Na den sigisi man di saka biibi gi en. Na den di koli en kon taigi en fa a lobi en. Arkiman, fu wan uman di a ganda, a ná a man. Ne en man kon begi en, a mu solugu en pikin. Omen leisi u nái koli sama? Omen leisi u regering nái koli sama? Omen leisi den e taigi u fa den o du, te den go da den a moo ogii? Omen leisi den du kaba, te den kon te a taawan de, da den fii taki a den be o du en moo bun? Soso koli. Arkiman, a libi ya na koli ya. Daarom meke fa i de ya, te wan sama e taigi i wan sani, i mu sabi san yu e denki, i mu denki terug taki ei. Arkiman, daarom meke fa i de ya, i mu sabi sowtu man o kon begi yu. Sowtu man o kon begi yu, sowtu man yu o piki. Arkiman, fa i de ya, yu á mu teke wan man di pina tumisi. Pina tumisi man no bun. Pina te, son leisi i kan bigin anga a man, da i si taki a man de e kon a fesi. A man de e denki vooruit. Ma wan man di nái denki vooruit, wan man di na soso lawlaw sani ai denki. Arkiman, lawlaw man, wisiwasiman, sabi siibi anga uman a neti moo bunbun man. Hallo! A wisiwasiman di na a fa, di á mu puu bee en, ai siibi anga yu a neti fu te i weli. San pa u, san pa u, we go san pa, saw, saw. A sabi. Ma fu tyai kon, noiti, nunka. Daarom meke den sowtu man de, fa i si tyu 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 kin kin kin, tyu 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 kin kin kin, tyu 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 kin kin kin. A luku fa yu e tyai iseefi. Luku fa yu o tyai iseefi. Bika somen man e kon anga a boomiki ya, ná a saati di i gi en a paandi, a lei ai lei. Arkiman, a lei ai lei, a o abi ala ten gi yu. A o leli i taki du fu osu de ná abi ten gi yu, a o abi ala ten gi yu. Ai koli yu, ai saka biibi gi yu. Arkiman, da te i daai en, da yu e luku, da u akisi wiseefi pe u taampu tide. Arkiman, pe u taampu tide. Arkiman, da te i luku, da yu e si san e pasa, da yu e luku, da yu e si Facebook, bika Facebook a busikondee a kon gi. A á kon gi u fu u leli wan sani, a kon gi u fu u poti u libi a ganda. A kon fu u poti u libi a ganda. Da u enke busikondee, den koni di u be abi, da u e kon, da u e taki u o kii sama. A Saamaka sama e kon a taki, mi, efu i go, mi sabi fu fasi sama, mi sabi fu kai a kaakii. Mi sabi fa busikondee o de ape. Ala sama abi en kulturu. Pe fu u teke a kulturu fu wi, da u du bun sani, da u e teke en, da u e lei, da u e du ogii anga sama. Haitiano kon taigi i taki a sabi fu kii sama, fu sende. Saide den nái go a Haiti go ontwikkel Haiti? Saide den nái go a Haiti, den sama di e kii den anda, den nái sende sani kii den? Ma a Saanan ya yu o kon pee fa i taanga, a Saanan ya yu o kon pee fa i sabi kii sama. Da den bun sani fu wi, da efu na wan Saamaka sama a kon taki en lawlaw sani, efu na busikondee, efu na Ndyuka a kon taki en lawlaw sani. Meke taawan e taki pe fu u sani, da a lefel butan, mi sabi fa fu mi kii sama. Mi sabi fa mi mu du disi. Ná sabi fa fi i kii sama, sabi fa fi i tyai iseefi a fesi. Sabi fa fi i gebruik a sani di i abi de fu wini lot. Gebruik en fu go teke moni a bank sondee den sabi. Gebruik en fu i sabi, i kan leli. Gebruik en fu i pee bal. Gebruik en fu i sabi feti. Ná gebruik en fu wisi sama, fu poti faya bolo gi sama. I sabi disi. Daarom meke mi e taki taki, den bun di u be abi, u á sabi gebruik den. Fa mi de ya, ne mi be sabi fee, mi be e fee go a Holland. Te a be de fu mi pai ticket. Da mi e fee go a Holland, da mi e holi wan, mi e opo wan vliegmaatschappij, da mi e fee. Da ye, u sabi fee toch, u sabi saki fee go diingi sama toch. Da meke u holi, u opo wan vliegfabriek, da u e fee. Efi i sabi wisi so, meke lot, da yu e wini, da i wini moni. Ma nono, na a pootiwan di e feti fu kon a fesi, ne yu o poti sani gi. Na a pootiwan enke yu di e meke moiti fu kon a fesi, ne yu o poti sani gi. Meke u sabi fa u e tyai useefi. Meke u sabi fa u e tyai useefi. Bika u e kaba. Arkiman, da te u komoto, da u go bai den poli sani e diingi. In plaats fu den bun yeepi fu wi, fu u suku en fu yeepi useefi, da u á e du dati, u e suku fu den teke useefi. Da na den du fu den bakaa di den e leli wi, ne u e teke e diingi. U komoto so yonku boi nownow, teke, i go diingi, i go mix, omen sani e diingi. Da te i go a baka mongo, fuuku fuuku, te a kaa suku koo, da i de yonku yonku, ma ya man kii konkoni. I de yonku yonku, ma da ye go sutu babun a baka mongo. I yonku fi i, ne na babun ye go sutu. Da te i no man, da ye lei taki na koo, da mi abi koo. Oho, sisa, na a koo ye lei, na koo. A man ya man, i fadon fuuku fuuku. I go a funda. Because den sani yonku boi nownow, u e go suku takuu sani. U e go suku uman obiya. Den meisjes e go suku man obiya. Te i go fu go ya, u go fu go nyan anga a taawan, yo go fu go schakel en uit. Yo go suku go poti sani gi en, taki a nái si den pikin fi en a ain. Yo go suku fu poti sani gi en, taki anga a frow di be de now, a no man si, a den du fi yu, di i go meke anga taa man, a den a mu solugu. A den a mu solugu, ma a mu solugu du den du fi en, bika i go beendi ain. I go a seigi sama. Daarom meke mi no kan sitani fu taki bonuman e de, e du den sani ya. E poti sani gi taawan, i kon a sama di e kon a yu. A den sama di e du den sani ya, yo fende i pai, yo. A ná ya, a ná a leti ya yo fende i pai. I pikin o gwe kee, ya sabi saide. I famii o gwe fadon enke baana boi, ya sabi. Na den sani di i go suku. Te a sama kon a i, taki nei, mi á o du en. Mi ná o du en bika mi á si, ná a yeepi ya, ná fu dati mi gaansama tyai en kon. Ná fu dati mi ná o yeepi, mi á o go koloi, mi ná o go kii sama, mi á o go koloi sama gi i. I te i du en, i de medeplichtig. I ogii moo enke a sama di kon a yu. I ogii moo enke a sama di kon a yu. Te yo fende i pai, ma yo fende en. A leti ya yo fende en. Ya mu denki taki a ini faya yo gwe, enke fa den e taki, leti ya. Opo opo ain yo gwe fende en. Kande ye bali, yo gwe taki ai, san mi du? I feegete san i be du. San wo du? Wo go aliki wan poku, da wo kon a i baka. Na yu na mi taanga. Mi siki te mi gwe. Bena mi dede. Te gwe mu dami. Na yu na mi taanga. Mi siki te mi gwe. Bena mi dede. Te gwe mu dami o. Na yu na mi taanga e. Mi siki te mi gwe. Na so we begi faya. Bena mi dede. Wan mi wawan mi wawan taanga langa. Ni mu mi. Ha, ha. Te gwe. Mi ná o fika ya moo ye. Mi ná o fika ya moo baa. Mi ná o fika ya moo ye. Teke dwengi libi moo. Mi ná libi moo ye. Te gwe. Mi ná o fika ya moo. Mi ná o fika ya moo. Mi wawan. Mi ná o fika ya moo. Teke dwengi libi moo. Mi ná libi moo ye. Te gwe. Mi ná o fika ya moo ye. Langa leke. Mi ná o fika ya moo baa. Bradi papa. Mi ná o fika ya moo ye. Teke pina libi moo. Dwengi libi moo ye. Beti libi. Te gwe. Mi ná o fika ya moo. Bright eyes. Mi ná o fika ya moo. Mi ná o fika ya moo. Teke dwengi libi moo. Mi ná libi moo ye. Te gwe. Mi ná o fika ya moo ye. Mi ná o fika ya moo. Mi ná o fika ya moo. Teke dwengi libi moo. Mi ná libi moo ye. Te gwe. Mi ná o fika ya moo. Mi ná o fika ya moo. Mi ná o fika ya moo. Teke dwengi libi moo. Mi ná libi moo ye. Arkiman, werkelijk, tyai gwe a i mu tyai, u lobi wan di i be abi. Arkiman, fa u de ya, wi enke busikondee sama, u kisi leli, u teke leli. Arkiman, i gaansama leli yu taki te wan uman de a munu osu kisi en faagi, a nái boli gi yu. En somen wan sama e du en, mi á taki en, mi á mu taki en, a mu de, ma mi baala, da a du a man, nái du en. En problema de. Ma yu abi taa manengee, arkiman, mi o taki a sani ya namo, dati ai kon miti mi altijd. Yu abi taa manengee ya e druk a uman fu osu. Taki mi nái nyan a nyanyan de. Mi ai, taawan erg zodanig te a uman de ape, a no mu kan holi a iskasi fi en. A mu sidon ne en sutuu. Alo, tot daar. Geen probleem. Arkiman, ma den mi e taki en namo, ma den sama ya, te i rei go a Commewijne, te i e pasa, da januari tot december, feeda te anga sonde, den e tapu, den e bai nyanyan. Ma te i luku a sama di den e bai a nyanyan, yonkuu sama. Dati wani taki den sama de nái go a sikin busi. En efu dati a sai, da te i go pina pina, te i fende wan weti ingii di komoto a Brasyon, of di komoto na Dominica, da i fende uman. Da ala sani yu e du, yu e dok. Yu e ligei te yu e dok. Ma a busikondee uman no mag du bepaalde sani. Efu yu á e du en a osu, taigi en taki ya. Ma a moo erg wan, yu e fika a tyobo fi yu osu, da yu e go nyan a tyobo a doose. Yu e dok, bika a weti. A weti. A no mag du neks. En wi enke busikondee tu, da te a pikin fi i tyai a weti uman kon a yu, da a weti uman mag du ala sani. A mag siibi on ten a wani, a nái wasi doti sani, a nái yeepi i neks. O, na misi. Na misi. Sowan fu den tyobo brasiyon di komoto kon ya soso, moordenaar di du den sani anda, tyak, den na misi, sowtu misi, misi. Ma du fu a pooti sama di i go teke puu ne en olo faya, da yu e pina en. Bika a busikondee enke iseefi, a á mag siibi. Efu na wooko a komoto, ai siibi tumisi fa, fu den kon a yu osu ne i si en yeepi yu uman, efu i go suku, a koloi en. Efu na yeepi, o go luku, a poti en ne en ede, ai waka, na a uman e waka ne en ede tapu, ma a weti uman. Te i kon, ala sani de fanya, ala osu tyobo. O, na so den de kaba. Dogala, i fende dogala. Taawan e taki mi á wani busi bika i mu fende dogala. I eigi sama. I eigi sama, yu e ligei anga en so. I eigi uman, i eigi busikondee buulu. Yu e ligei anga en so. Bika den afval di kon ya, ne en bun meke di i sabi. Da u enke mma tu, u enke famii tu. Da a sama pooti pikin di u go teke, fu a mma puu ne en olo faya, da a no mag solugu en. A no mag du neks, bika a koloi, bika a yeepi en uman. Ma te ai yeepi a taawan di kon ya afval, da na misi. Ne en bun fu misi. Arki, ma saide meke u de so? Omdat u á sabi pe u komoto, u á fika futu pasi. U á fika futu maiki, den meke u lon. En den gaanwan tu di mu leli u nái leli wi. Fa mi de ya e leli e kon taki ya, ná koni mi, ná don, ná sabi mi sabi so. Ma na a sani di mi mma Pobida be taigi mi, anga en mi e wooko. Anga en mi e wooko, ma ná sabi mi sabi so. Ná bun bun so. Mi á e kon fu verander sama. Ma yu si a sani di mi e taki ya, ne en di yee, ne en tu teke a bun. Daarom meke u lasi, arkiman, te i luku a Beibel, da yu abi 12 lo. 12 lo. Gadu lo meke 13. 12 disipel, Jesesi na 13e disipel. 12 lo, gaaman meke 13. A den sani de, a verschil no de fu den 12 lo. Daarom meke yu gewoon i ná o toon gaaman, bika yu á doo na a gaaman osu. Arkiman, da yu e, te i luku, da yu e si den sani taki a so den be de, a so a mu waka. Ma nei, u towe den sani fu u, den á bun moo. Den no bun moo. U á wani yee neks fu den moo. Arkiman, a daarom meke fa i de ya, i mu sabi san yu o taki. A be miti mi, yonku boi, mi e gwe e kon. Ne wan dei u de a Dakodyo kampu. Ne mi teke a goni. Mi taki tide mi e go kii wan bofoo. Oh, mi mma taki yu o kii bofoo, mi taki ai, mi e go kii wan bofoo. Sama taki so? Sutu a bofoo te mi si en. Teke a goni, teke mi katusu. Ha, la! Boro a baka de daai. Fa den kampu be de, daai a saa dei baka osu de, baka goonpasi de gwe. Da a goonpasi be kiin. Arkiman, di mi waka te wan pisi, ne a kiin pasi tapu. Mi á e si en moo. Ma so net, sowtu udu kai ya? Ha! Luku. Arkiman, di mi luku, mi e gbow, gbow, gbow. Mi taki ai, da wan moisi bon be de koosube. Mi taki a, yee fa den moisi e kai. Na foo de ya mi o sutu den, kaka mi, seeka mi goni. Mi e paata paata e go. Arkiman, di mi koosube, ne wan sani daai, ne a meke anga en mofu nyaw, nyaw, nyaw. Arkiman, mi á sabi, mi lon te a goni kai, a goni sutu. Koloko, mi lon, mi lon, mi kon a osu. Mi taki mi mma, mi si nzaw. Mi mma, nzaw, mi si nzaw. Taki o, pikin baala, nzaw. Mi taki ya, wan gaan bigi sani. Den sama luku denseefi, den luku denseefi taki, sowtu nzaw, ne yu á sutu en? Mi taki na a á tan fu sutu. A sani di a meke anga en mofu de, nownow mi dede. Ne wan man be de ape, ne baasa Aluku be de ape, mi si a lafu. Na nzaw no? Ne den pina pina. Mi te iti gogo te go teke a moni. Mi taki mi kon, mi kon fu a futu fu a bigi, fi i si den futu, mi taki mi kon a nzaw futu ya. Ne u gwe, ne taki a ya nzaw tu. Baka aiti dei, a di mi komoto a sikoo, ne baasa Aluku kai mi taki meke mi go luku a nzaw. Di mi go luku, ne na bofoo. Bofoo. Dati wani taki san pasa, fa a moisi e kai da, ai kaw a moisi, ma a pe be abi wataa, ne na vogow, vogow di mi e yee. Ai kaw a moisi. Ne na so ye. Daarom meke fa i de ya, i mu sabi san yo taki anga i mofu. Mi be taki mi e go kii bofoo, we ne bofoo kon fu mi kii. Ne di mi si bofoo, ne na lon mi lon taki a nzaw. A taa sani kon toon lafu. Dati meke fa i de ya, i mu sabi san yo taki anga i mofu. Omdat a taki di ye taki ya, ai gwe. Mofu e kii bon. Yu abi wan moi bon a peesi, den e kai en te da pii a dede. I mu sabi san yo taki anga i mofu. Daarom meke fa i de ya, efi yu anga wan sama kisi toobi, no mu taigi en taki mi o kii yu. Efi i taki yo kii a sama, ne a sama dede, sikowtu o holi yu. Sikowtu o holi yu. I mu sabi san ye taki. A mofu ya, i mu de seigi fi i, i sabi san ye taigi i pikin. Daarom meke mi be taki en kaba, fu wan sama opo mofu taigi i pikin taki i pikin don. Noiti, i no mu taki i pikin don. I no mu gwe taki taki a pikin ya ná o toon wan sani ya, a don, a wisiwasi. Nee, wowtu abi kaakiti. A bigin Gadu taki, ne disi kon. Gadu taki, ne a enigste sani di Gadu du anga sama a teke meke, ma ala den taawan di a taki, san a taki, ne a pasa. Sabi san yo taki anga yu mofu. Meke i mofu no de yu sitaafu, ma meke yu mofu de wan seigi. Meke i mofu abi sonde. Ná ala dei i mu taki. San de fu taki, i mu taki. Ma son leisi a bun fi i tapu i mofu, da i waka gwe. Leti enke fa a be miti mi, be taki namo, ne mi luku tra dei, ne mi si wan frow poti en pikin a fesi a wagi. A toli ya mi be gi, ma na taa dei a pasa baka. Ne mi si ai rei. Ne mi sitopu ne en se. Ne mi taki: "Mevrouw, luku sowtu, sowan moi pikin yu abi. Ná poti en a fesi fu a wagi." A sani di a taigi mi, a á be bun. Ma i biibi lei, a biibi tuu. Yu o rei go a fesi se. Mi si en banti. A banti doo. Koloku, a banti no sutu. A luku mi, mi luku en. Mi á taki, mi rei pasa. Ná ala dei i mu taki. Te a de fu taki, da i taki. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi wi en. Taa wiki u de ya baka. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.